'Iorana, tō'oku 'īŋoa ko Ponchita Tepano Acuña. A au nei pa he poki rapa nui ko hope'a 'ā tō'oku koa i poreko ai 'i ruŋa i te motu nei. 'I te rahi o te hauha'a tupuna i haka rē mai ai e te 'ariki. Mo ma'u e au pe mu'a ka oho ena. Ko mao 'ā tō'oku 'a'amu. Māuru-uru. Este programa llega a ustedes gracias al financiamiento del Fondo de Fomento de Medios de Comunicación Social del Gobierno de Chile y del Consejo Regional.